Merḥba zeg-kum ɣer xbar zi tilifizyun tamaziɣt zi Arbaṭ d tefhemt-as. Isteqbel uǧid Muḥemmed wis sḍis ass-a g reqseṛ uǧid g Fas, Samiḥ Cukri, lwazir n lumuṛ n berra n Miṣr, iwwi-d akis tabrat i ṣaḥib lǧalala zi ṛṛayis n Miṣr Ɛebdelfettaḥ Ssisi. Fransa d uked ass-a qa uǧut aterras iṭṭef iwdan ɣ daxer n sentur n lbarid g Colombes ṭṭarf n Paris, g 12 d uzyen n wass, u ɛad ruxa ma ssnen mecḥar i g iṭṭef. Ugar n ficṭat s useggas jdid imaziɣen deg iḍennaṭ, tamsmunt n Iɣir d tmesmunin nniḍen ficṭan 2965, u idmawen n tussna n ḥit n Sus Massa Draɛa. Merḥba zeg-kum zi jdid. Isteqbel uǧid Muḥemmed wis sḍis ass-a g reqseṛ uǧid g tendint n Fas, Samiḥ Cukri, lwazir n lumuṛ n berra n Miṣr, i d-yuwin akis tabrat i ṣaḥib lǧalala zi ṛṛayis n Miṣr Ɛebdelfettaḥ Ssisi. Nadya Ḥsisu. Asteqbel n lǧalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis i uneɣlaf n lumurat n berra n Miṣr, iḥḍer-as areqqas n tmazirt n Miṣr Sseyid Ihab Ǧamal Ddin, d uneɣlaf n lumurat n berra d umyawas Sseyid Ṣalaḥ Ddin Mezwar. S lemnasibt ddeɣ yusi Sseyid Samiḥ Cukri yat tebrat n tawmat, tayri d tiddukla, zi ṛṛayis n lǧumhuriya n Miṣr taɛrabt i lǧalala-nnes. نقلت لجلالته ما حملني به السيد الرئيس. Usiɣ i lǧalala-nnes ayen ami yuca lfaxama n ṛṛayis. Tteqdir axatar i lǧalala n ugellid d umadan ameɣrabi, d nniyt n Miṣra ḥma ad qqiment tezdayin n Miṣra d Lmeɣrib xef tiɣzi n umezruy ẓilent, d tayri yesmun amadan n Miṣra d win Lmeɣrib. والمحبة التي تربط بين الشعبين المصري والمغربي. Asteqbel d ittukka tizemmar ad teggent tmizar snat ḥma ad zayden ad sɣudun tezdayin d tucerka d imsasat n yissuyas ixulfen, swa winna yeṭṭfaren i tenbaḍt neɣd winna yeṭṭfaren i ayt bab-nsen, ittɛayaden s nnfeɛ xef tnilat snat. لجلالته رؤية واضحة وثاقبة. Lǧalala-nnes ɣer-s yat tannayt iṣfan i usɣudu n tezdayin inir tmizar snat d tucerka n yissuyas n ayt bab-nsen inir tmizar snat, d unuf n tiflwin n isenfaren d listitmarat inir-asen s lefḍel n ttiqt izayden inir-asen, s ubrid n imsawaḍen iɛeddan i tinira ḥma ad ɛawnen i tneflilt. للإسهام في جهود التنمية. Deg iyarad, yuca lǧalala n ugellid tteɛlimat-nnes i twinit n tenbaḍt, ḥma ad tessujed i ussenjaḥ n tasut lǧiddan n taymunt tamajyalt ittawcraken s ubrid n users n yanahil neɣd leblan n twuri yesmun tmizar snat. Ula iẓẓuǧ ass-a Amir Lmuminin uǧid Muḥemmed wis sḍis tẓaǧit n lǧemɛa g tamzida n Ɛin Allah g liqlim n Mulay Yeɛqub, u yusi-d g wawar n refqi n tamzida tanitin, qa ddin amesrem lḥanif, netta yeǧǧa x dsas n liman d laḥkam ccerɛiyya d laxlaq. S lmeɛna-ya netta yusi-d d ddin ikmer i qaɛ min itḥdaǧǧa umesrem g imṣuruf-nni-ines ag Rebbi d imṣuruf-nni-ines g tudert-ines d iwdan. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. Yusi-d iḍennaṭ g lbalaɣ d usuffeɣ i trabiɛt tamezgarut i ɣa iṭṭfen lintixabat i d-yeggurn, u trabiɛt tanitin ad t-irres lwazir n lumuṛ n daxer Muḥemmed Ḥaṣṣad, lwazir n ccreɛ d tirelli Muṣṭafa Rramid. Ɣas ttaɛlimat uǧid Muḥemmed wis sḍis, i dasen-yuca g unegraw n lwuzara g wass 17 uktuber 2014, x min itwaxeṣṣen ad taf ad teɛda lɛamaliya n lintixabat. Ibrahim Xemmar. Ugar i xbarat n berra, nnan ass-a lmuḥeqqiqun g Beljik qa ṭṭfen ci irhabiyin ira xsen ad nɣen ḍḍubbaṭ g lpulis g umkan msebḍan g Beljik. U nɣin tnayen zagsen qber ma ad hejmen xsen, amu ṭṭfen ass-a 15 iwdan g ṭṭaḥṭaḥa n Bruxelles, g umkan n Verviers, nɣin gis iḍennaṭ tnayen imselḥen mi zeɛrin xsen S uqaṭac n iɣarin x lbulis n Beljika aqaṭas. Zineb Lajbali. Ssiwḍen ass-a imḍebbren n Beljika lmustawa n linḍar ɣer ddaraja wis tlata g marra imucan illan di tmurt, armi tuɣa nɣin iḍennaḍ ipulisen tnayn n imsellḥen, u mamec ṭṭfen 15 ijjen g yir n lmudahamat i ggin ipulisen, mani tuɣa rzun ma ad sbedden ini ḍḍafan ijjen n traca n tɣewwaɣt, tuɣa swejjaden ma ad hejmen x can imucan di Beljika, mani tuɣa rzun ma ad nɣen tnayn ipulisen. U qa ṭṭfen ipulisen rebɛa n lbanadiq n Kalachnikov, can sraḥ nniḍen, rrud n lbulis, tilifunat, wata'iq muzawwara, tinɛac, d aṭṭas n timesrayin nniḍen. U zi lǧiht-nnes, qa iwekked ass-a ameqqran n ineɣlafen n Beljika Charles Michel, billa tmurt-nnes ad tzemmer ma tsidef rɛeskar g yir n uḥeṭṭu n wefra n tmurt, u mamec yenna billa tmurt-nnes qa tessers 12 n tmesract tmaynut, ḥima ma tarni ɣar zzat ktar s yir n uqeṭṭu x tɣewwaɣt. U mamec ukden imḍebbren n lbulis billa nhni qa ɛad wa ssinen ma ini ttwaṭṭfen rxu di rḥebs qa ɣasen can tzeddayt ak wehjam imsan di Fransa. U mamec ukden billa nhni qa rzun ma ad ssnen ma ini iggin wehjam n Fransa qa iwin sraḥ nsen di Beljika. D uked ass-a Fransa qa ujut aterras iṭṭef yudan daxer n sentr n lbarid gi Colombes, ṭṭaf n Paris, zi 12 uzir n wass-a u ɛad rux xemmas n mecḥar i yeṭṭef yudan. U twukad n qa yudef xsen u netta ɣas klaṭa n rḥarb. Ad ndwer ad neqqim ɛawd ag Zineb Lajbali. Di Fransa qa ukden ass-a imḍebbren n lbulis billa wenni tuɣa iṭṭfen tnayn n rrahain g wammas n lbarid Colombes zdat i lɛaṣima Paris, qa yeffeɣ u mamec issufeɣ rrahinatayn bla ma ad imsar can wehjam. U mamec ufin billa waryaz-nni qa d abuhari wa ɣars bu can sraḥ, waxxa tuɣa yessiwer ak ipulisen u yenna-sen billa qa yisi ijen n rbumba yettwaxedmen s ufus d bunduqiya Kalachnikov. U zi lǧiht nniḍen qa ṭṭfen ipulisen 12 ijjen ttwaran billa qa ɛawnen ini tuɣa ɣarsen fus g wehjam imsan x tfifeɣt Charlie Hebdo d tḥanut n uday, mani mmuten 17 ijjen. U zi lǧiht-nnes qa iwekked ass-a François Hollande ameqqran n tmurt n Fransa g yir n wawar igga zdat i iraw n useggas n ireqqasen d idiplumasiyen n Fransa. Iwekked billa Fransa qa teḥtaram marra ladyan d tusniwin d tesɣarin n bnadem. X uynni qa Fransa terzu ma tktiz ma temɣar g yir n uqeṭṭu x lislamufubiya d muɛadat ssamiya. U mamec terzu Fransa ma tesbedd tɣewwaɣt di ddaxel d barra g marra timura n umaḍal ɛla ḥsab min d-yusin g uzref. U mamec yenna Hollande billa ixeṣṣ x Urupa ma tktiz ma temɣar g yir n uḥeṭṭu n lḥudud n barra n tamunt n Urupa. Ḥaǧa ma tesbedd tɣewwaɣt min zi s tmesract ad tzemmer Urupa ma tesbedd asmutti n iɣewwaɣen. U min imsan ass-a g rebɛa n tmura n ddunit ad ten-teḍfam ak Ḥayat Nejmi. Tesbedd pulisiya n Uliman tnayn yudan di lɛaṣima n Berlin s adway uqeṭṭu x tɣewwaɣt, mac wekkden ca imḍebbren di lbulis billa tnayn i sbedden tuɣa swejjaden ad ɛeddan u ad ggen timenɣiwin di Surya, u qa teggen tarezzut x rebɛa nniḍen i ɛad ǧan nuffaren, waxxa ineqqisen-nni itwaggen wa daysen ca ddalil x manaya. Tberreḥ tanbaḍt n Iṭalya billa qa tnayn tnamurin i tuɣa ṭṭfen-tent di Surya ffɣent zi rḥebs, mamec iwekked lbiru n uselway n ineɣlafen di Iṭalya. Greta i ɣa ǧǧa 20 aseggas d Vanessa Marzullo i ɣa ǧǧa 21 aseggas ad dewrent ɣa Iṭalya. Greta d Vanessa i tuɣa ruḥen ɣa Surya ḥima ad xedmen g umyawas n bnadem. Ismutti useɛnay n uselway n Nijirya Goodluck Jonathan ɣa tmdint n Maiduguri, lɛaṣima n iqlim lwilaya n Borno, lmaɛqil n twamunt n Boko Haram iziyyaren. Jonathan igga-s ijji ɣ tmdint a ssibt n lintiqadat i das-ggin, ami wa iruḥ ca ad iẓar wacun n ijaḥen zi ḍaḥaya n Boko Haram, ṭṭaf n kta zi 200 amḥḍar itwaṭṭfen zi twamunt n Boko Haram. Di Lfilipin, ittar Lbaba Fransis tanbaḍt n Lfilipin bac ad tegg tizemmar-nnes u ad teqḍa x tmesrayin tiɛeffanin di tammurt-nnes am lfasad, u bac ad asen-tser i imeẓlaḍ ini teḥdajan i umyawas. Amanaya, inna-t Lbaba mi yiwḍ ɣa iɣrem n Malacañang n tiryast, ami imserqa aked uselway n Lfilipin. Yusi-d gi rexbar s n larṣad n rḥar ujenna n Lmeɣrib, qa tehwa ddaraja n reḥmu g Lmeɣrib, ammux ad iwwet anẓa d udfer g idurar n Laṭlas Ameqqran d umerwas i d Arif. U rḥar-a wanitin ad iqqim amya ḥta simana i d-iguran zmas ḥta ass n rarbaɛ i d-iguran. Deg iḍennaḍ gi Agadir, lɛuṣba n Sus, ficṭa tameqqrant, x can larbit n nḥita, mi ɣa iǧǧa ccara n ddunit gi taḥkim u tuc-it n tas FIFA u tnin aqaten gi xemsa yegsen zzags n ijjen d amɣar. Ḥusin Amezzal d Ḥasan Busɛid. Tizi n usfugel asin tefgar niɣ inefrayen yumẓnin tamatart tamaḍlant ay tsga n Sus Massa Dra, amussu tḥiyya lɛuṣba n Sus. Inefrayen lli ganin tuggas n semmaɣ, ar qqlin taskfelt ar tayyaḍ, llin nit ittyussan dar ugdud n tkurt n uḍar. Tarabbut ɣ llan kkuẓ iwetman d yat tewtemt. Igmayen n ddur meqquren ig ula tamestegart asmnid. الحمد لله، اليوم عصبة سوس كتشرف وكتكرمنا في هذا الحفل. حنا فرحانين من خلال نيل الشارة الدولية. هذا تكليف ماشي تشريف، لأن المشوار كنظن أنه صعب، ولكن بعون الله وباستشارة مع أصحاب الاختصاص. Insan ixṣṣa-t ay yejtahd, ay yeqqar mezyan, ad dars ilin lqawanin-is, ad ten-iɣer mezyan. Ixṣṣa-t ay iwaḍeb ɣ ammas les entraînements-nnes. Ixṣṣa-t ay yettḥaḍar lijtimaɛat-nnes, ar yettnaqac ɣ ammas n lijtimaɛat, ay yetsella i ɣwilli t-ugernin, ad as-akkan nnaṣa'iḥ, ula willi zrinin, lḥukkam ddewliyin aw lḥukkam ljamiɛiyin lli yettabaɛen, lli muntamin. Amussu-ad ḥaḍren gis tuget n imseggarn iswurin ɣ ubaraz n tkurt n uḍar, d inefrayen yaḍnin yistin tawada-nsen ɣ ubaraz-ad. Gan lḥukkam mass n lɛuṣba n Sus ɣlin dewliyin, iga dar-neɣ yan ccaraf deg wudn, xaṣṣatan annahu gan, illa gin ttanawwuɛ, ur gan ɣir yan nnuɛ. Illa lḥakam tezkiya, lḥakam ddewli ssi Reḍwan Jiyed, illa lḥakam ddewli lli iɣlin ɣila ljdid huwa ssi Yusef Lharawi ka ḥakam lwasaṭ, illa ayḍan حكم دولي كرة القدم داخل القاعة، illa ayḍan حكم دولي كرة القدم الشاطئية. كنعتقد أن الحصيلة الحمد لله tga مهمة، tga أساسية جدا بالنسبة لعصبة سوس. عضو المديرية الجهوية للتحكيم بعصبة سوس لكرة القدم. نتمنى إن شاء الله yat المسيرة موفقة باش ad tcerrfen يعني المنطقة n Sus بصفة خاصة، tcerrfen التحكيم المغربي إن شاء الله بصفة عامة. Anmuqqar-ad iga win watig, ig tamatart mas tasga n Sus Massa Dra ar bedda takka inefrayen meqqurnin ɣ ubaraz n tkurt n uḍar. Tamatart gan-tt udmawn-ad s ittusfugla ɣ umussu-ad. Ad neqqim g Agadir, u yeggaren ficṭat s useggas jdid amaziɣ deg ay d-nna tamesmunt n Iɣir d tmesmunin nniḍnin n aytbab n ugmer agar bḥurat, ggin ficṭat n lfenn, u ggin ccan i wudmawn n twassna n jjihet n Sus Massa Dra. Zzag-sen Lḥsen Bijdigen, i ggin di ddunit n tizmar, ḥuma tiri d gumi gi jjihet-a. Ad nwir ɛawed Ḥusayn Amazzal d Ḥasan Busɛid. Tizi n issiyafat n rɣanin, tizi n ussimɣer i yan urgaz ikfan tuget i tsga n Sus Massa Dra ɣ tuget n ibarazen zun tunnunt d tegmert ɣ yill d tsertit d wiyyaḍ yaḍnin. Ig lḥaj Lḥsen Bijdigen. Yack-id mayad ɣ tfugla s useggas amaziɣ. Argaz-a ifa ɣ tunnunt, ifa ɣ tussna, ifa ɣ tsertit, ifa ɣ mass n tin n tnfalit, ifa ɣ kraygat tasga, ifa ɣ yill neɣd lebḥer, ifa ɣ kraygat tasga. Illa fell-aɣ nekkni ka iɛerrimen n sga n juj neɣd ɣir sifti ɛumman, ad ur nettenkar lxir i midden-a. Ass-a nra bac ay ig yaw uktay meqquren ɣ masin n tawssna tamaziɣt ula kulci tudert tamaziɣt. Nesker gis tuget lfaqarat, zud akk amarg d masin n tenciṭ lli ɣ illa Mesṭafa Ṣṣɣir, d lli ɣ tella ultma-tneɣ Tiwiri, d Lḥsen Bizenkaḍ. Amussu ɣ illa uḥwac d uẓawan d umarg d taḍṣa. Tesker-t tmesmunt n Iɣir n Ugadir d tmesmunt iẓlin s tgmert ɣ yill. Amussu iga tizi n tẓuri d taḍṣa d unyalkam nger midden. Iḍ n Innayr ɣiklli kullu iga yat lfurṣa lli ɣ a kullu ttmiqqirn midden, ar kullu ttmiqqirn ayt tmazirt, tili yat lmaḥabba ngrat-sen, tili yat lbidaya n ssana lfilaḥiya. Midden lli ttḥaḍarnin zud lmuqqarn-ad, ar darsen ittili ya lfaraḥ bahra imqqurn, bac ad ktin lhuwiya-nsen, ad ktin ttacabbut s lerḍ, acku Imaziɣen ḥubban akal-nsen. Tafugla s useggas amaziɣ yufa-tt-id lḥal ɣilad tga tizi nna d ttnaln midden s kigan, ar sers ttawin rrja kraygat aseggas, felliɣ iga tamyurt iẓuɣren ɣ dar Imaziɣen akk inna ɣ llan. Ḥayat Najma teṭṭfa makis mxayrin ḥruj n Lmeɣrib. Mṣṭafa akid-kum.